ปฐมกาล บทตี้ 7 และพระเยโฮวาห์อู้แก่โนอาห์ว่า เจ้าและครอบครัวของเจ้าตึงหมด เข้าไปในเฮือ ย้อนว่าเฮาหันว่าเจ้าชอบธรรมต่อหน้าเฮา จั่วจีวิตนี้ เจ้าจงเอาสัตว์ทั้งปวงตี้สะอาด ทั้งตั๋วปู๊และตั๋วแม่ อย่างละเจ็ดกู้ และสัตว์ทั้งปวงตี้บ่สะอาด ทั้งตั๋วปู๊และตั๋วแม่อย่างละกู้ นกในอากาศทั้งตั๋วปู๊และตั๋วแม่ อย่างละเจ็ดกู้ตวย เปื้อฮักษาจีวิตไว้ หื้อสืบเจื๊อสายบนแผ่นดินโลก ย้อนว่า แหม 7 วัน เฮาจะบันดาลหื้อฝนตกบนแผ่นดินโลก 40 วัน 40 คืน และสิ่งมีจีวิตทั้งปวงตี้เฮาสร้างมานั้น เฮาจะทำลายเหียจากพื้นแผ่นดินโลก โนอาห์ได้เยียะต๋ามกู้สิ่งตี้พระเยโฮวาห์ทรงบัญชาแก่ต้าน เมื่อน้ำท่วมบนแผ่นดินโลก โนอาห์มีอายุได้ 600 ปี๋ โนอาห์ทั้งลูกจาย เมีย และลูกสะใภ้ตังหลาย จึงเข้าไปในเฮือ ย้อนว่าเหตุน้ำท่วม สัตว์ทั้งปวงตี้สะอาด และสัตว์ทั้งปวงตี้บ่สะอาด และฝูงนก และบรรดาสัตว์เลื้อยกานบนแผ่นดินโลก ได้เข้าไปหาโนอาห์ในเฮือเป๋นกู้ๆ ตึงตั๋วปู๊และตั๋วแม่ ต๋ามตี้พระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้แก่โนอาห์ ต่อมาแหม 7 วัน น้ำก็ท่วมบนแผ่นดินโลก โนอาห์มีจีวิตอยู่ได้ 600 ปี๋ ในเดือนตี้ 2 วันตี้ 17 ของเดือนนั้น ในวันเดียวกั๋นนั้น น้ำพุตังหลายตี้อยู่ลึกใต้บาดาลก็ปุ้งขึ้น และจ้องฟ้าก็เปิดออก ฝนตกบนแผ่นดินโลก 40 วัน 40 คืน ในวันเดียวกั๋นนั้นเอง โนอาห์และลูกจายของโนอาห์ คือเชม ฮาม และยาเฟท เมียของโนอาห์ และลูกสะใภ้ตังสาม ได้เข้าไปในเฮือ เขาเหล่านั้นและสัตว์ป่าทั้งปวงต๋ามชนิดของมัน และสัตว์ใจ๊งานทั้งปวงต๋ามชนิดของมัน และบรรดาสัตว์เลื้อยกานตี้กานไปมาบนแผ่นดินโลก ต๋ามชนิดของมัน และนกทั้งปวงต๋ามชนิดของมัน คือบรรดานกทุกชนิดตี้มีลักษณะต่างกั๋น สัตว์ทั้งปวงตี้มีลมปราณแห่งจีวิต ได้เข้าไปหาโนอาห์ในเฮือเป๋นกู้ๆ สัตว์ทั้งปวงตี้เข้าไปนั้น ได้เข้าไปทั้งตั๋วปู๊และตั๋วแม่ ต๋ามตี้พระเจ้าได้ทรงบัญชาแก่ต้าน และพระเยโฮวาห์ทรงปิดประตู๋หื้อต้าน น้ำได้ท่วมแผ่นดินโลก 40 วัน และน้ำก็ทวีนักขึ้น และหนุนเฮือหื้อสูงเหนือแผ่นดินโลก น้ำไหลเจี้ยวทวีนักขึ้นบนแผ่นดินโลก และเฮือก็ลอยบนผิวน้ำ น้ำไหล เจี้ยวทวีนักขึ้นบนแผ่นดินโลก และน้ำก็ท่วมดอยสูงทุกแห่งใต้ฟ้า น้ำไหลเจี้ยวท่วมเหนือภูเขา 15 ศอก บรรดาเนื้อหนังตี้เคลื่อนไหวบนแผ่นดินโลก ทั้งนก สัตว์ใจ๊งาน สัตว์ป่า และสัตว์เลื้อยกาน ตี้กานไปมาบนแผ่นดินโลก และมนุษย์ทั้งปวงก็ต๋ายสิ้น มนุษย์ทั้งปวงผู้ซึ่งมีลมปราณแห่งจีวิตเข้าออกตางฮู้ดัง สิ่งสารพัดตี้อยู่บนบกต๋ายสิ้น สิ่งตี้มีจีวิตทั้งปวงตี้อยู่บนแผ่นดินโลกถูกทำลาย ทั้งมนุษย์ สัตว์ใจ๊งาน สัตว์เลื้อยกาน และนกในอากาศ และกู้สิ่งถูกทำลายจากแผ่นดินโลก เหลืออยู่แต่โนอาห์ และกู้สิ่งตี้อยู่กับต้านในเฮือ น้ำไหลเจี้ยวบนแผ่นดินโลกเป๋นเวลา 150 วัน